Aqma aqda-euq jeq oer tawq-euq garkawv. Aqma aqda-euq jeq oer laer aer-euq teu nga laer ngeur nar, mirtsaq, ymr, pyurshuir hawr-eu yawqjeq yawq jir ni javlawq nar, jeq oer laer aer-euq nga. Tawqmirnae, aqma aqda shir nar, zaq hawr-eu aqgeu ghaq-anr bi tawq-eu tsaq nga laer yabi tawq-euq mae. Teu hawrtav, aqma aqda shir nae povjawr dzaerdov dav-ar nae shir nar, aqma aqda-euq jeq oer tawq-euq khoerghaq yabi tsoeq-eu mae. Mirkhanq-eu kovmav-aer tsaqler-aer, aqma aqda jeq oer tawq-eu tsaq-eu nga laer ngeur nar, aqyawf nyiq ghaq nae puq-eu zaq yawqghaq navluf mawr-awq. Bafcu-eu zaq hawr-eu aqyuif aqnyir hawq ni tawq nya mae. Aqma aqda-euq khoer nyiq ghaq-euq zaq maqjawr law nar, yawqjeq maqnav jan nae haqjir hawr-eu miqzaq aqgeu ghaq hawq baeqter shir nar, jeq oer zaq-anr yabir-euq mae. Oeq bymr bymr nae tiq bymr daef yaf-eu ghaq-anr of-euq mae. Teu aqda nae aqma aqda nae mr-a shar ghaq-euq jeq teu nga laer ngeur nar, nyiq bymr laer bymr nae tiq bymr-aq daef yaf-eu ghaq-anr of-euq mae. Dzarir tiq bymr nga laer ngeur nar, zaq-anr of-eu mae. Tawqmirnae, aqma aqda-euq jeq oer tawq-euq gharduq mirkhanq-eu kovmav-ir jav taq-euq lof-aer, nawmaf yasiq nya-euq garkanr danr duidui-eu tiqjeq mae.